Azul inelmaden, tikkelt yaḍnin ay aɣ-d-ittun ɣ temsirt tis snat n tɣri, tasugert tis semmust. Rad nẓer tawinst, tawinst n unurẓem, neẓra tiyaḍ n umsawal. Azul Xadija. Azul Xadija. Rad nẓer taguri tamezwarut. Azul, azul. Manza asekkil z? Manza asekkil z? Ayyuz, z, z. Rad nezri s tguri tis snat, Xadija. Asekkil x, ayyuz. Ama asekkil j, ayyuz, j. Rad nɣer tiguriwin ad: azul, z, z, azul. Xadija, x, x, Xadija. Xadija, j, j, Xadija. Rad nezri ad nɣer isekkil. Z, za, zu, zi, az, uz, iz. J, x, xa, xu, xi, ax, ux, ix. J, ja, ju, ji, aj, uj, ij. Tanemmirt. Ar tikkelt yaḍnin.